President a vaw tlai pata nata, COVID a vaw thu ha ta, conference kha hma tu ma lim ta, châhrasala daihti rôh ku kha vaw biu ma châ lei lo ma ta nata, Saikao liata MSO General Conference and Election za hlu pi ta, chakhai to ta, MSO mei ta nata, MSA mei ta mei hma tu a pi mu ta, vata li ko liata, Hnarei liata, Global Mara Cultural Meet ta ba bola ti ba liata botaran ta, chakhai to ta, Rengpun liata, COVID a vaw pada to nei ta, cultural meet cum tournament ta ba tu pi ta, châ daihti liata mekha vaw ri khinga sa cha, MSA ta ba hi Mara Student Association châ ta, Myanmar râh liata o ba cha. Mara Student Association, MSO hi India râh liata o ba cha. Chavâta, a ta za ta ki pi vaw ri ba o ka bi chu ta vaw ri o liata, thei kha ta nama tha chi chi lo. Châhrasala, nama tha ba chi ku, nama râh, nama châ ta, bi me se ko vaw tha chi bi hi. Châ châ, a châ che oi. MSA nata MSO ta, nama bright, ama bright li khe cha Mara ta ru ha, a ru ha. Chavâta lawyer program ni khe khe cha MSO bright o ba pi mu. CEM program ni khe khe ta la MSO no bright o ba pi mu. Pastor pata ba ni khe khe la MSO no ya kha li o ba pi mu. Chavâta, ki mei chu ta no to pa dinga sa ta Rengpun liata, cultural meet cum tournament tu pi ta, MSO nata MSA hi, a zu pha ba, a tu lo ma ba ma cha. Châ daihti liata, Puhpa Pachi Hlychho, Executive Secretary châ daihti liata, chief guest ta su pi ta. State to ta, so kha ta, a pa pei hiam ba ta, a sai ni ba ta, a zu khi li ba cha. Châ daihti liata MSO lâ liata president hi, Puhpa CH Beikhochi châ ta. Châ daihti liata MSO president CH Beikhochi nata, a chakula ba, Pope Ferdinand, Pope thei nata, la sa thai bi press kili zo chu, Rengpun taihta sa theu ta, châ liata, a pau khanga sa ta, ma ma lo ma. A vaw ri khinga sa cha la, ki mei hi, a ho se liata, o lei va hi la, MSO nata MSA hi, a ho se liata, o lei va si la. Thasa hi la, pa ha kua la cha sa bi na. Ki chua la ta ba cha. Thasa hi la ti ha na cha. Mara issue ta ba le he ta a du si la. Mara issue ta ba le he la a du si la. MSA to ta, MSO Golden Jubilee ne ta za hu pi ta. Châ daihti liata ama president ba President Babe Hasa, President FC Kinya, President LD Beisua, am zau dio ba pa zia ta ba tu la ta. Châ daihti liata Lôbô liata, MTP ta bi ri cha, MSO Mara student no ta, future châta, ko sha, ko ki, ko sa thu le cha ta, nama pachâ na, o li sa la, la thu liata. Pachâ pi mu ni ta nama thai tha cha khop khe ta la, Mara râh châta a ru ha ta hia bo bu mo bo ta. Chavâta, Mara ko zo du ta, mo thi li ba future liata, a zei liata bo la le li ba, a mo thi li hi. Ki mei MSO no hi na ta hi, ma pa hei thai li hi, a ta hma liata, ne chi chi cha ta. Hi hi na pa hei o ba pi mu e ta ba, ri khe liata. A cha pa chi ba na liata vaw ri khe cha. Marapa râh liata, phupa zo du liata. Marapa râh liata, phupa zo du liata, pi mu chai ba phupa hi MSO nata MSA hi na cha liata ba ri khe. A cha cha MTP president pata ba phu o cha. MSO student, Mara student to ta pata ba phu pi mu. Moderator, SES pata ba phu ba pi mu, CEM pata ba pi mu, lawyer pata ba pi mu. Chi za du cha MSO pu na we ta he vaw ri khinga sa cha. Chavâta ma leader he tu no za ta ma te ma da cha na ta, ama zapi sa da cha. Rengpun taihta President Beikhochi tlô ha ta, Hnarei liata Mara Global Cultural Meet tu awpa daihti liata, point ta Commando ta Coffee cha, a nei ta President va, Alicia Notlia, a nei hi nata, a chakula va, Hosia, a mei panei hi Commando ta Coffee ta, Hnarei liata, Global Mara Cultural Meet tu awpa ta, tu hi phei a sei chô liata, a lau chai na, palôh palih na tei cha Hnarei liana cha. Chu daihti liata patao te liata, Commando ta Coffee cha a nei President hi na cha. Chavâta chu daihti liata la palôh tei tao pi cha, MSO President LD Beisua nata, a Vice President CH Beikhochi nata, a chakula va chia sa va le JB Chezeza, a kô ngâsâ ta, kha sa thai du pi nata, Hnarei khi pi liata, khizaw mei hmo liata, cha lo va cha. Chuvâta, Mara Student Association ta, Mara Student Organization ma ku na hi, thotho vei lo ma sila ta hi, bori khei na ta. Chin State na Mizoram State liata, chi phei hi, 53 awpa ta. A za ta bi point miat kha ta chei khei bi cha. Mali chau va la, chi phei chau chang pi. A ta za to hi Mara Student Vote awpa du. Chi phei chau va ta ku liata a za khi chei khei. Ta khoi si. Mali chau va ta, chi phei chau chang pi. Canada râh kô chi ta, phei bi cha hi bi. Chuvâta Mara hi, Chin State na ta Mizoram State liata, chi phei 53 liata, number one ma châ ei to hi, phei bi chai ni ma châ ei to hi, a thai phei na mei palôh ru liata li liata za hi, cha ho khei na sa bi cha. Identities a tlei chai bi ta hi hi Mara na cha. Rangoon liata tla awpa ta, hekha liata tla mo khi ma cha. Chuvâta MSO chu hi, Delhi taihta ho khi ra la. A ta ma la American taihta mo khi la va cha. Chuvâta Mara phei bi hi, Chin State liata hi ho phei hi awpa ta bi. A ha liata Mizoram liata lai ngâsâ va ho ta mu ba. Mizo no, Lusei no cha sa, Lai no cha sa, Falam no cha sa, Mindat no cha sa, nei chi nei kha ta a ku pha bi hi, a ha ma o bi e to hi, bori khei ngâsâ, nei kha la ta MZP awpa ta, nei chi la ta MZP awpa bi, nei kha la ta LSA, Lai Student Association awpa ta, nei chi la awpa bi, student pop a lu ta awpa, a connection pha ka to ho cha, MSO te MSA cha. Chuvâta, khizaw pi lei hi ta chau ra sia pha to va, England chi patha, London chi patha, Mara va, a cha dei o cha ve. Re pha ngâsâ ta dei o pi ta, khizaw lei hi, he cha ngâsâ ta, ma Chin no ta ma Mizo no zo du hi, a chi ti vo va mhe so hi, ki mei na ma cha ya ta ma palôh du thu si la. Ki mei ta, mo no ha na ta le no ha hi, a la li bu si la. Mo no na ta le no hi ta, ma ha ne ma la o na cha ta hi. Palôh du le ta, a lai thai ha li bu hi, a ta za to hi ta, a lai so ba bi si la. Ki mei ta, a mei ba, pau kha, ta vo su bi si la, official ka bi dai ki da ni ta. Ki mei hi, pei a fai ba, ta po no hi pi. Mei no mei po ne ta pei a fai ba ta bi, a du a khe na no ki bo. Mei no mei po no cha pa sai cha ta du a pa sai ta. Ra pa fi ta. Kha ba, chei bu ra pa ta bo du ho chu ta a khe thai ni cha. A nei chi ki mei chun pa cha lo le ni ba ta ma ne no pei ma fai lo ma hi la. Ma du o pi mu. Pei a fai rai rai khu li ta MSO ta ma la bi si la. Delhi taihta. Ama CEM to ta ma ne la khi sa la. Art and Culture to ta ma ne la khi sa la. Mara ba du a hi. Khizaw le ta phei ve lai ve no ta, am ha chai na cha. Chava ki mei cha, pei phai cha pi. Du khen na nung ta him nung po no tu ba ta. Chava ta cha Mara cha, a i ngâsâ lam cha. A cha pa chi le ri khei cha, MSO na MSA cha, thi po cha pi, thi phi nam cha. Chin State na Mizoram State le ta, chi phei 53 a au va le sei le ta, thi pa sai ta du kala ta ki mei la, thi phi nam cha e, chi va ta, re pha ngâsâ ta hi to ta phi lo ma si la, a nei le ta, nei chi la hi, MSA Central hi, Rangoon le ta tu pi ta, democracy vo cha ta, he kha le ta vo tu hi pi ta, a ta ma la, MSA no na ta, cha ku ti the kha zo du te man va ta, Mara râh le ta, a ru la ta vo du ba. Mara Student Association Centre cha Mara râh liata ru hla ko ti ba. Mara khai ba. Pakhaih sa ba si ta ka khai ha ne ta hla ta ko li ba. Chavâta, Mara khoni sa sa ba si be. Chavâta, MSA and MSO hi ta. A i chale hi ta. Modi ta thu ho ba. Student chale ba si la. Ama dei kha khela, a hao ma ta phathi li bo pi ta, ama phathi li bo cha o hi ta, ke ma bi bo ta hi, ta bo request ke ta, ye chi ta ta, lo ma a chok ta, ta bo hla ke bi pi ta, emergency ho ta, film bo na na ta, ma pa tu ke ma ni le ta bo cha ba hi ta, a ro pun da hi ta ta bo hla bi pi ta, a pisa ke si hi ta, ma office la le hi ta, citation chu ta, ta bo hla bo cha bi o, a hi, President ka, au bi ta ma, au bi khelam chia sa ta ma nge chi ta, lai ne bo lo bi la ta ba. So bi ta bi ta lo ma sa na.